Không, không, 89. 089, mà 6 ngàn, không trăm 89. Không trăm, không trăm, không trăm. 89 đồng. 6 0 8 9. 89 đồng, 89 đồng. 6000 đây. Người ta 200 mấy mà. 260. Ya, prăk ya lah, he wĭ wê, prăk hôm ơm, prăk ơm, đó là jêng prăk saơm lah n'gor ta nông, he nơh. Jêng prăk ơm, lĕ mpôl hên kan saơm lah, jêng lah, nôk ri lah, jêng nôk lôn lah, trưởng ban. Gâp lah, tâm thu ri lĕ mô. Còn mât prăk ri, jêng lah, jai tha mai. Jêng tât khư ya ri, tâm jao ri. Jêng têng kôranh Brah Ndu, he. Nhật mô kan ri dơm. Jêng ta kêng kan bu saơm, ăt mhên. Jêng tâm prăk, jêng năm mât prăk. Còn năm nchih su stra, năm jêng kèm theo tâm ri thu, thu quỹ, jêng thu ri. Jêng trưởng ban, sa jêng ta vay, thu ri. Jêng kêng ri. Gâp tâm năm nay yơh lah, lah mra, hông đăng kho lah, gŭ nê kŏ hông pro tâm. Lah gŭ săn nê kŏ hông pro nau kan. Lah hông săn kho, lah năm sa, gŭ nê, gŭ nau, ai gŭ nau kan. Tay hên lah, tâm yŭk, lah hên gŭ nau kan. Tah nau mâu sa tê tâm chia yơh, jêh tâm nau, bu nau tâm he tâm vay kan, lĕ he tâm nau kan, jêh mâu tâm he tâm kan, jêh lah vay he kan nau, jêh blau he kan nau, lĕ he tâm nau tâm ta lui nau, he tâm nau tâm he nau, lĕ anh he tâm nau kan jêh kan, jêh mâu ya, jêh lŏ lui tâm he lah, jêh tâm lui ma ăp tâm he, nau kla he nau he tâm 5 năm ti, dah prăm nik lah dŏng, ntăn ti kơl hên, kơl nau kan a tơ, lŏ tât lôch năm, nau kan a tơ, pai dŏng, tâm trah he, tê kê nau jai dŏng he lah. Nau a tơ mâu tă mâu hên dŏng, nau tă mâu hên dŏng, tă tât pai năm ti, kơl păng tă kê, kơl nau ma he, nau kan. Có ba năm. Rừng này sẽ về lòng Alan. Lâu lên Alan. Yơn gâp lah ueh phung, năm, nau phần mbơh. Yor lah gâp sa lah sĭng, hăn mâu gâp dơi kơp kon bôk, mbơh mi oh nô, mbơh oh nô tê sĭng, ăn mbơh đŏng. Tâm kan thư ký, mâu geh nay hô, nhưng mà gâp tê ăn oh nô ma nơh, bằng qua, gâp xin chúng ta đã mâu. Gâp sĭng mâu săch gâp. Tê gâp buri, gâp buri năm ma. Tê kah ndơ ra lăm sa bah nê. Kao lăm lah nau kan he. Ăn geh dih tât tât, hên mong muốn kơt nê. Prăm năm tê, ăn du hên năm tê, tât tât, meh bơh yu a. Ri hên sĭt mong muốn kơt nê. Hên tâm nau kan, tâm nau web kơt nê. Ăp nâng kan nê meh bơh bu, kan nong, săch du hê. Prăm năm tê. Ri he jan lah jêh. Du kơ ri jan lah. Lah lên kơt ta ri he tay săch lên du huê năm nay, lah săch tê lên kon sau ăp. Lah mâu geh tâm bôl he, mâu geh lơi mâu blau, ta he lah mâu blau. Kăn lo tay săch, mâu ăn he. Kơt nau lơi lĕ, tay năng tê ma oh nô he, kan he. Tê kuăl prăm du, tâm kuăl plan ngơi, nơm tê, kuăl nơm tê, tâm prăm du he, tê lah he, lah jêng nau jêng ka tay, ma nau tâm mpeh nau bu khet nơm kơt nay. Tay ma kuăl nau tê băng tê jêng nau bu hơi yơh. Tâm he nê, nau lah he bu ƀư nê. Mâm tŭ blau he măt, bôl he, ngơi he, nau kon nau. Kon bu kiang he. He jêng bôl, blau tâm yơk nau. He bu he blau măt nhai. Ma nau bu, nau kon, nau khet, nau ôm. Ri nau khlay he. Ri sa ngăn khlay nơh, jêh nơh jŭ kan. Ri nau đầu tiên sa nơh jêng ta ma du lô son nơh. Ri ka jêh ri ta mon kơng nê, ka mâu sa hêng ro hêng ro ha. Jêh ri tâm săch nơh trong gâp kan prao năm, kan pe gâp ki. Lah pe kan du lô ka gâp jêh ri gâp Việt Nam, mâu tho hêng ro mon kơt. Nê bol ăp ma se yơn, jêh ri kơt mon mri, mon đao, mon kơt pe, kon se, mon bu ur, ăp ndrel, jêh lah. Gâp ngai, gâp pă, ri jêh lah. Gâp geh đặc trách đŏng, bu gâp pă. Jêh ri tâm đah nê, he săch jêh tâm bu gor, jêh ri mpeh mông yôk he geh jêh. Tâm puăn bu, jêh lah he săch, gâp đặc trách, he ăn tâm bu gô la, bu ăn bu ndăm, bu chong bu, bu ur, bu kon se. Pô lĕ nê yơh jêng mra ê soan jêng kơt mât kơt nê bu kơt ma điều khiển điều hành ma hăn năp. Jêng lah pô lah jêng lah sôi dơm ma. Kơt ta ma bu kơt pơlôl pô lah hăn bơh pô lah tâm bu chong kơt bu đah ri nau điều khiển điều hành he bu. Jêh tâm nau tổ chức tự nguyện kơt đŏng mâm. Ri ăn he geh bu ai, tâm prăk, tâm kơt nê, hên bu tự nguyện nê. Ta he kơt kon nê, he 10 đô, tâm rgô. Rgô prăk nê mâu geh lah. Kơt nê mâu quy đủ vốn, he nau tâm rgô, he nau bu nau, ri prăk he geh tâm prao puăn, tâm prăk mâu thơ he. Jêh tâm prăk he đŏng, phần mười he geh, jêh tâm ngih brah nê. Đŏk phần trăm he jêh tâm rgô he ri. Ri prăk he tâm prao puăn. Ri bit đê. Lĕ pa ri lĕ phat ya lĕ ta lah kuah tâm he. Geh bru. Ri ma ri bit đê, ta lah ngơi phung oh nô, pô lua he tu ai. Ri pah kan ta sa lĕ sngap ta ăn droh ôn nau kan. Pah wan kan. Lăp yơh nau tâm khŭp, tâm jră. Nă, mâu hôm ăn ôn pô lĕ kan lĕ. Ăn pô. Prat tu ni tâm tê yơh ƀư. Ri sông bă. Sông yơh bar năm pe năm thon tât Covid ro bôk geh hăn tâm ôn. Kơt nê ta ra he lo dŭk jêng tay ƀư kơt ta. Ăn ro nau ƀư, ăn he khĕt ro ro dơn ro ta. Chang lĕ kon nôi, he ro dơn tay, ăp mon kon sau he bơh kơi. Jêng gun he ƀư ngăn ƀư hao kơt lĕ, sa du lah ueh nong, bôl oh nô he kan he srôi. Lah gĭt mâu gĭt he, gĭt mâu blau he, lah ăn ri.